Ora tu jare jogo ma tu, mui na bhei, tu siya ho. Hi heba deba ni, jodi motu jaga na. Jeto bonsing, jeto rajkumare, mane, amot phutti guri piddo do, Bangalore Lalbagho pabu. Jot mui entertainment gorong, ekkere do santi hobo gorong. Sila lagi no manujo, hon power beda de tu, ede Jeto rajkumare, no. Hinde moja agat, bari sojje habe, te sale. Sonar plate pijebe de, te tomar sonar pijebe, se sona ano jano, se tomar pijebe, se cycle bolo jano na toda, se to anda. Ete amar no cycle, tomar majon, buke jano, hoi jai puri no majon. A sona de, se jori no dekhale. Ek kore no, puri gari, kara no, de, sona pije. Onek somoy laga de na, kai jori jori de, oto puri manje gob dibe. Holi jugot ei dhoronor somoyot amadokke ekko sadharon Changma somajot gojjeni 41 lakh tenga duri anne, tenga duri bhog guri pele. He? Te mui ekkan mane ekkan 40 lakh tenga duri di oi jabo. Mui ekkan mane ekkan ene bai duri mane. Ya, dekho pani pore to ek sapta pani ole, kaya jabo, mane jai siddho bai, sero hi hobe? Ei puttotto onato bhikkhu. O, sona biji dhotte de, sona biji, biju to nana sona thebe. Ei sona niye ole ekko putro holo go. Tige no ole onato bhikkhu. Ode dekhe to umma ai biji mata hara hoi na, ei biji di jaga ni, no dekho. Hi goribe tu, hi goribe? Bhogoban Buddho ene bhante hoda hobo hini. He, Amrita Roy, me bhante. Buddho bhante hobo, suno nang loge loge je kora sumoro sota rakhe de kahe chari de, o mare. Bhogoban samma sambuddho ene, ibodo bhojo siddhi hobi, ibodo dan sambhavana hoda hobo, ibodo bhante hoda hobo. O ma, ei jaga kane mona bej ma jao yo obo, obo ma ni ba age ni thik age obo. Ba age age de de ma age ma si obo na obo. Ei Jetabane Anathapindikassa arame. O Jetabon aro, Anathapindike ka to de yo ano, ma bidile ka ke ni. Siyan hoi hoi hine. Tara le holi jugot moddhe 41 lakh tenga. Fortuner gari ekkan pebo de tara loi biya Fortuner gari. 41 lakh tenga lo. Dukko tenga dang gora na somoy. Jemon ei bebe, Mizoramot bebe, ero puro pani. Te noi, puran puran mongol ante mongol. Aro bhikkhu abai tar noi, bhikkhu yo dusion tar, Buddho sason ene bhikkhu, joto bhikkhu ole joto, silva leba te bab ma uri, te sat, besi besi lage hiyo mongol. Tai besi besi provide na uri, gele ora dekho to, 19 tarikh November, otte ko bhikkhu na, tai, ek sal mane ne so bhikkhu tarik tar mane lage. Hottur hottur guri, o, ta se pani se de, amar sangami ese gele, ghore somo thakle nei, thai to tumi esi. Sokkene amar bana hudo hude thak, ei sabro bani ye. Hottur hottur guri de do. Ret ane te ai ekta jor hulu, tui se, pani bani ye. 19 tarikh, 19 tarikh. Alu kate, kala 24 tarikh, iya. Salam nei, tu pi. Era kotha to ane te, bisi de, ka ko bare ni, bisi de na, bisi de. Ero ke ne ka mama. E sat facility to karo pa mama ni te re te ko te silo, te ta silo ma u te. Te ta ka na te re ki dosa ki te ro. Bebe, te lamba guri baji thok, dirghayu guri baji thok, ar pilo mongolo mongol jonmo jonmantor suk hotte punyoban manuj bini, joto lamba guri bajo, nirban hotan sorgo hotan joto, ar pabi manuj joto bajo, toto mokti bharot, toto sanda guri bharot, toto kusana bhat punyo bharot, ajore guri bharot, guru guri obogga guri bharot, bap mata guri bharot, thek guri gati bharot. Ei pabi manuchchune joto pabi bangbi norogan ado todo goda, oi jai punyoban manuj joto lamba guri pare, sorgobat thakti pare, joto lamba guri pare, bebe lamba guri pare, dingguai guri pare. Ar mogote Buddho sasonot mongol tebe kamona goro, sero teise bebe tebo. 10-15 minute hoda hobo, puran puran mongol hotte, tar mono hoda hobi hobo, iben hotte, mui sale sadhubad dinei debere amol jelu. Sera nidi ani jelu tare ekka ajo, hono jone no deba. Ei nidi ani jokka sera gata. Dere, puran dere, puran dere. Oi jelu ka sera na dere. Te aro nang jinijo, idibo dibo de age. Tole guri nei. Te kabot jinijo tare guru mano. Adu daro daro jo. Undi mo undi de ado. Pate mo ne kabot tole do. Ka tole de. Mana, undi mo undi do. Undi mo undi. Oh, do ma. Kai te do. Pate mo ne kabot tole do. O, ei mai tui jai hare. Prothome bolbo. Hole obo moure dite hobo dega. Prothome bornona.